Удмуртиын чузъяське курай, башкир калыклэн крезьгуро инструментэз. Курай гур туннэ ӧтён выллем луиз. Ижкарысь Эшъяськон юртын элькунамы улӥсь башкир удмуртъёс но Башкортостанысь вуэм куноос пумиськон ортчытӥзы. Асьме ласянь йӧскалык политикая министерство, Удмурт Кенеш огазеяськон, Удмуртиысь башкиръёслэн курай центрзы. Асьмеос туж кемалась ужаськом Башкириын улӥсь удмуртъёсын. Милемыз герӟало туж трос ужрадъёс, проектъёс, но туннэ ми пумиським быдэс дуннеысь башкиръёслэн курултайысьтыз тӧроеныз но ёзчиосыныз. Башкириын туннэ укмыс ёросъёсын 22 сюрслэсь ятыр удмуртъёс уло. Соин элькунэнымы кусыпъёс юнэсь. Соосты азьланьтыны кулэ пӧртэм ужрадъёсын, ужан амалъёсын герӟаны. Татын улӥсь башкиръёс но, Башкириын улӥсь удмуртъёс вань бере, асьмелы Башкортостанэн валче кариськыса ужаны кулэ. Нош мар бордын ужаны, со котьку но сюроз. Ми, кылсярысь, тани, «Мон удмурт», нылпиослы потӥсь удмурт журналлэн редакторез луисько бере, тодматски Башкортостанысь «Акбузат» нылпи журналлэн редактореныз, вераським, кызьы ми соин ӵош ужаны быгатӥськом. Сыӵе луонлыкъёс трос шуыса малпасько мон. Башкиръёслэн дунневыл курултайзылэн тӧроез Юлдаш Юсупов нимысьтыз пусйиз Татышлы ёросысь Удмурт Улын Балтач гуртэз. Отын улӥсьёс «Трезвое село» элькун вожвылъяськонэ пырисько. Соослы конкурслэн йылпумъян люкетаз вуыны бадӟым юрттэт сётӥзы Удмуртиысь тодосчиос, гожъяськисьёс, журналистъёс. Надеемся, что это будет очень хорошим опытом межнационального взаимодействия, поскольку сегодня, в этот период, для нас очень важно сегодня быть вместе, чувствовать друг друга, обмениваться опытом и друг друга взаимообогащать. Туэ лулчеберет кылёсбурлэн арез улсын удмуртъёс но башкиръёс куспын кӧня ке ужрадъёс ортчытыны чакламын. Нылпиослы «Акбузат» журнал удмурт авторъёслэсь кылбуръёссэс печатлалоз, нош егит тодосчиос йӧскалык куспо конференцие люкаськозы. Борис Петров, «Иворъёс».